जाति मंता रीति पीसी, रीति मंता जाति पीसी। नेड़ मावा आदिवासीतुर समदीर मा जाति पीसी सायवाडे वेले जरूरत मंता। नेड़ माकुन भगवंता तोलेन तूसी सीता, बोना सगा वोर बारी तूसीता, बोना बोन मान मर्यादा इरनिर इंजेरन तूसीता। दादन दादन, बाईना बाई, बाटोना बाटो। अदेन साटी तूसीता, मराट अदेन चोकोटने पीसी ताकतेके माकु वेले चोकोट आंता। अनि इंके बान आसोता, तुरकुरा सारा सोते सोंजर मंता। बाबान तप्पा, समदिरुन तुंगसेरन मंते। बारितेके ईतनगन बई डगुर पाप आंता दादा, नावा वेहवल तपु मते नाकुन माफ कीम। नन जाति साटी राख मांगी ये तंतन वासी पावल मते रंदन कांगी पाड़ बती नन जाति साटी गारंटी। नन जाति साटी नन करे माता चोर वेहंतोन, करे मायत बताई सेले। नेड़ इंके जगदुनियाता ताकसेरन मंता, मावां बाईक बचले होता। मती ऊराम बाईक बवे वाता। मिगता जातताम बवे बाईक मागा सेले, मती मावां बाईक संजे मंता। सोंजर मंता, मती मावा डगुर लोकर के बान वेहंते। अरे नेड़ू मावा बुच्चल सोत्ता। गरीबना तुंदी जानान वड़कंते। अदे डगुर मानन सोत्ता इंजर दब्बा अंते। नायो, नेड़ सोत्ता ते तानु ओन गिरिलवाल सेले, तान गिरिलवाल सेले। गेंदा हके समानम। मोक नावा तप्पु मते नाकुन रांगाट। अदेन बताई परवा सेले। बती नन करे माता तेर वेहंतो। नेड़ मा जाति तक सायवाल वेले जरूरत मंता। मा जाति, मा जाति माक वरना अवसरम सेले।